Salute à tutti, quarta tappa di Campà quì, nant'à a cumuna di Montegrossu. Simu ind'u paisolu di Lunghignanu, ma ritruvemu un'abitante chì stà quì à l'annata, hè Marie-Antoinette Mambrini. RCFM È campà quì. Ah, hè u mo paese, sò nata quì è ùn ci aghju micca campatu sempre, ma hè u mo paese, sò attaccata à u mo paese. Allora, sò partuta à 20 anni à travaglià in Parigi, dopu sò vultata quì à a ritirata, è ghjunta à a ritirata mi sò ingagiata à a meria in l'equipa di, di a squadra di Joseph Emmanuelli, è sò stata numinata aghjunta, è dopu sò ripartuta incù Jean-Marc Borri. M'occupu di u CCAS è tutti l'anni femu Custa nostra, e culturale in Montegrossu. Dunque, cum'è in paese u ghjocu, ci aiutemu l'unu incù l'altru è m'occupu, rendu serviziu à diritta è à manca à e persone chì anu bisognu. Femu surtite, ci riuniscemu tutti inseme per manghjà, per beie un corpu, voilà. Ci hè assai persone anziane, ci sò certe famiglie chì s'installanu, ma hè difficiule, ùn si trova micca allughjamentu, perchè l'allughjamenti chì sarianu vioti sò luati à l'estatina, è quì ci hè parechje case chì sò luate à l'estatina. Ah, quì à Lunghignanu simu una cinquantina, iè. Ci hè di tuttu, ci hè assai ghjovani, assai coppie incù figlioli chì si sò stallati. Voilà, ci hè ghjente chì anu compru, ma chì stanu à l'annata è chì i figlioli sò quì è vanu à a scola. Allora, a ghjesgia hè stata custruita da e ghjente di u paese. C'era una ghjesgia chì era più in altu, anu falatu e petre una per una è anu rifattu a ghjesgia custì. Ma ùn hè mai stata finita, hè per quessa ch'ella hè sempre in petra, perchè ùn avianu micca sordi per finisce. È ci hè a cappella di Sant'Antone, dunque u 13 ghjugnu ci hè Sant'Antone chì hè assai fistighjatu quì, è ghjente, c'era assai pastori è agricultori, è fistighjavanu à Sant'Antone. Quelli chì stanu quì, semu uniti quantunque. È ci rindemu serviziu unu à l'altru, ci hè statu sempre, ssu spiritu hè sempre quì. Finu à quandu, sò micca. Et demain, pour conclure notre petite balade sur la commune de Montegrossu, nous irons du côté de Montemaiò pour retrouver un artiste, homme de radio aussi. Il s'agit d'Antò qui sera avec nous. À demain. RCFM È campà quì.